Viewers, mohan aji toh YLA khan, mohan festival ahi ase, etu karne festival ahead pra mohan colony colony te kina thakibo, sap sapai thakibole, aro ghor te kina bacha khan, mota khan hushar kurina thakibo, aro kina nem sem thakibo lage. Etu khan koi kena colony colony te ena program loi kena jabole ase. To, kiman jai ase dikhai dibo de. Etu khan ase, sabi, iman sundor sundor khan de. Tai. Niki alang lawa. Yate pra jai kena kuti rukhibo. Tate apni khan ke jai kena dikhabo de, chu. Am. Tok ta tale. Am. Pani etu khan ke khai. Pani sapa ase. Aro mohan festival bukja ase na, etu karne sob laga family te, aro sob laga colony te sap sapai kurina, nijor mota bacha khan control kurina, kina Isor kotha pra tahan ke olop samjhai dibo. Etu la hisab pra moikhan ena birai ase. Sodai sal birai koi, hoile moi toh this year he ase. Moi bi aji first time tahan ke khitai kena jai ase. To colony colony te maiki bacha khan sob dangor chutu jama kurina Isor la kotha koina ena jai ase. To sai thakibo de. Sabi, bag bukhi bole de ase. Aro yate na pura mithai bukhi na ase de. Sabi, manu ke khilai khilai birai ase. Nü she tsü. Atsüba na. Ishe ke lang ko ka gyu. Ko tsüba. Yan cho. Hadi be kono. She. Mo bi tsüba de. Khabi, khabi. Ka ke thagi ni wale na, thawa la. Shi mi hasa de. Nü she. Mithai tsang, ne ikhu kichi mala. Tsü cho de. Lo tsang, mithai bi. Che nü she tsang. Yate mithai ase, ola. Yate program lobole ase, etu colony first lobole ase. Ya, nüsa dang bro incho. Ya da. Nüsa group ju dum yo. Group ba. Isa. Siwa. Oh, acha, acha. Tsula. Oh, ase, kejing de re yo da. Sai jo yo. Oh, kejing de lak to. Hoi, bishi bhal ase. Kuching, kuching, kuching. Kana utung na. Mas. Mula kuching de bola, adu mo ana na bo mala. Dale. Asuk kini luchoba. De, de, chede. Ay, makshe de. Bye. Kada sura kini hashi. Cho, makshe de. Tumu yola, ya hatur jar shi, kiba kini. Taira mohan ke photo loi dishe. Thank you de. Makshe, makshe de. De, bye bye. Bye bye. Bishi dur te jai ase. Moikhan last khel tak jabole ase. To, etiya ekta duita colony loi kena moikhan par kurina jai ase. Opor phale toh jungle jungle ase, Assam Rifle Camp. Aro etu rasta para hi loi kena moikhan efale toh Yimkhiung colony ase. To moikhan last tak, Yimkhiung colony last tak jabole ase. Moikhan bishi dur pra, niche pra ahi ase toh, moikhan bishi dukh pai kena etiya rasta te bohi ase. Bishi dukh pai ase de. Moikhan la president toh bishi gussa pra bohi ase. Bishi dukh pai ase toh. Apni duita tinta khabi de. Aya, ekta hi khai di ase. Aya, apni toh kotha bishi koi berai ase, duita toh khabo lage. Ekta hi khila ase toh. Oh. Kotha koa khan ke toh na, extra khila le bhal hoile na. Hoi. Ekta hi khila ase de. Dimag nai toh moikhan. Aro khabole mon ase, oh. Aro khabole mon ase. Adu mangi na khabi. Khilabo lage. Hoi, finance kon ase? Kon? President pra khila ase de, etu. Oh, eneka? Eneka? Aya, moi pra poisa nai de, apnang gali kuri bijo. Kun hoile bi ama khan etu sob tribe jama kura jaga te ase. Etu pra. Kun hoile bi eneka maiki ekta pra etu badnam khila ase koile ama khan etu president, president pra etu khan bi sob ase de. Yimkhiung laga bi etu khenunga. Etiya toh andhera hoi jai ase. Moikhan yate etiya toh last khel pungchi ase. Utu ekta mountain dikhi ase na, etu par huna ekbar program lobole ase. Yimkhiung colony sobse last colony tu etu ase, aro sham bi hoi jaise etu karne. To, u tate para jai kena moikhan last program lobo. Nüsa küdükhüh junangde akhiungrübo tüsho ramyinrübo lanü nüsanü müyobah le. Hoju tüshe nüsa hojunü rhangdung lachoh, chire joseph jihchoh tüshe, hojunü nüsa rhangdung ahihkhüh thsükheak abachoh. Tsührübo amütsü limro chingnü tsü abachoh. Khihni nüsanü hojunü yinzüyindoa, nüsa chakam thiyam thsüchoh tüshe, Thrünpuh yu ching thakhi nangde, hoju ching nüsa rhangdung de mülashihde thachoh le. Jumonü nüsanü hojunangde amütsü rhimo jubahbah le, atsü rhimo chingnü tsü abah. Tüsho nüsanü hojunü yinzüyindoa, nüsa tsührübo mükheahmudu jihchoh tüshe, nüsanü tsührübo mükheahmudu jihkhichoh tüshe, rünkyungde abe. Hoju monü, nüsanü künangde yuku khiungchoh, nüsanü künangde ramyinchoh, nüsanü künangde amütsü rhimochonü, isa tsührübonü sho hojunangde isa limro chinglang arübah, tünü arü atsü kambe yung. Isa limro tsührübo kilim, thsamba apu apu jihbah la, khürü khim kheak pü, khihni isa berübonü mürümdo ha kipü la, junangde kheaküshe. Kheak alomi ching akheak rüküm dia. Atulo rülang hajar a, jumonü nüsanü kukala sho nüsa she. Junangde kheaküshe khim kheak soala sho. Tübah lode. Isa jiri bürünü kide tsünglim yimlung khim kheak zari kheanü. Hojunangde nüsanü tübah lode kheak. Hoju hodenü nüsa rhangdung müloa. Junangde kheak. Khim kheak kinü lang mürü ara. Rhangdung lakhi tsührü. Amükheah jihkhi. Yambuk ma yim asamla. Arü rhangdung lakhukla. Arü shishe tsükhukla. Tümüshe tsükhukla. Hojunangde Thrünpuhnü amüyu kibo tünü. Judürü bichinü sürü rhangdung mütüshe. Jumonü, i amütsü tsühyungbe ram yuku harü yimba lelang, ibe tsü mütrüba, i rhangdung mütrüba de tülüm. Nüsanü lümakheang, hojunü nüsa nyubuhrübo, khiungwa kuchoh, nüsa nyubuhrübo rhangdung dikheak abachoh, khimoberü kamabachoh isa. Tüsho i, junangde kheaküshe berü ahihkhüh, mülung toksü kinü ju yungde, yamkhünpuhnü hojurüka, juta, i tsührübonü hojurüka, juta de mülung toksü de. Isa berübo rhangdung, lakhiung mülade junangde kheaküshe. Ashing kheak mükhiungde, shiabah ki. Junangde isa berü, ahihkhüh rhangdung dikheak abachoh. Thrünpuhnü nü rhangdung ashang khüzojihla. Tüsho i rhangdung ashang khüzojihla, tüsho isanü mülasoki. Rhangdung mihtsü ahihkhüh yambukla, jumonü nüsanü hoju chingnüshe müchibah le junangde. Wünimnü bichinisa junangde, nüsa yambuk mütrübü, nüsa rhangdung mütrübü, jushe lümang de. O jushe thakhi cho. Nü ju amütsü müyungde yincho de je, nünü mihtsürü laksahcho de lümang. Inü mihtsürü laksahcho de lümang. Inü mürü yambuk sümünim jicho de lümang. I ju amütsü müyung, i ju khiunga yinrü, hadürü shela jila de. Ram yinrü shela. Nünü o junü yinbah le. Nü sho ju lucho tütüshe, nü sho junü kimkishe nü yambuk atsü mükam. Nünü mürü yambuk sümünim jicho o junü. Kumonü, o ju tür alala ba kiba le. Ngoni sang, nü sho, kakashi amütsü de yungbi alala ba kiba le, kaka atsü yimro ching. Bichinisa pua pula kumonü, nüsa alala nü berübonü kaka atsü yimro chingnü ba le. Nüsa tsührübo. Kingi isa küpok ki. Shidua i tsührü ha langshe. Inü mürü lo mütsa, ishu ke shu kinü, ike karü nyenü. Mürü lo mütsa, junangde langshe. Aho de langshe. I tsührü langshe atsü kamshiba. I tsührü langshe, inangde mü küpok shi. Inangde ajira mü mürü lo shi. Inangde amütsü be, amüyung be. I tsührü ha mü kamshi shi. Kakashi i tsührü ha langshe. Mihtsürü kamshiba. Arim service ngüba lo. Mihtsürü 1000 ching khülang manye lang ngüba de. Tütüshe mürü nünü ke shisho. Company a pua kuching. Junangde, takashe, kinü shu ahi kinü, junangde, ko junü, abi rang dong, company a, ko ching mürü, o mürü lung aja ching ahi wala, aja na ki, nü bere kena, i bere kena, kete ke, bu shi mu to do. Oh, chere ede. Inma zire. Yate pra last kurise, yate pray loi kena moikhan jai ase, etiya toh sob manu. Bishi rati hoi jaise toh. Last khel pra etiya toh moikhan etiya ghura ase de, nijor la ghor te. To, moikhan iman dukh kurina eneka bera toh ekjon hoile bi change kuribo parise koile toh bishi blessing hobo. Ini program loa time toh bishi bhag toh off camera te hi loise, etu karne apni khan sob bi first to last sai dibi de. Cho, bye bye. Cho, etiya hi dikhi ase gari aha para lal kurina.